Me kwait nasta kat me. Me, mane me. Me kasa yat. Me, nam nawain patarire. Kasa yat satuna nasta mane me. Sin mika pas patsa sa yat. Me, mane me. Nam mat patarire. Pero me, ane me municipio Barbacoa. Ama jire municipio Barbacoa, pero suatu Sábalo. Suna jirane. Y ma nane me sun ana inkasne, 8 o 9 año, 9 añoasne. Papá, papirakasa pɨn mumamarash tío, mamita, pero pasajero. Aune aima Imbapiraskane, puruntai Ecuador mastakane. Ana katami pɨn mumamakarash. Payu mansaki kesone? Sunamasne, sundasne a las 6 de la mañana, a las 6 de la mañana, a las 4ne me ya, kwaramtu a las 5 ya. Sukamane wasa wasaki manur pikin kwak mumamakna, ma san ambruchi pikas puramakna, sa kwak mumamakna. Pero wat chi cham chi apa warane, sunu. Sa na watsa, kwatsa chima, de chamamakarash. Pi? Ambrosi na kwatni minka nuarane. Apana chi cham chi, chi cham chi, chamma, papirane. Apane. An nɨmantai ma chamamakai. Wat chamne me, Pinde puz ajire, Pinde, Llorente, aujat pate. Ujat pate. Ujat mat. Sun mi, pero me uspane me bashpa munai. Puz mumara. Chi chin, pero me kaina mine me ujat pate, puz mumana Pinde. Sun min chammara uspane. Apane me, sunne me. Ambrushi pikas kaja chakamnama uspane. Uspane. Papirane. Ya apane chikin. Apane me, ambrushi pikas naki, tipishukin puzkanara, usne me. Usne uskasa sun ja, pikas kaja katkim mara ja apane. Wachane. Sua sat paitkit, paiña me kum, apas mimat, kum pait kaitaram mara jire. Ina ka sua kan puzmakasɨn na, 8 o 9 año kamakasɨn. Min chamasɨn 9 año. Apana chi pɨn, chi puzkayamakasɨn. Chi puzkayamaka papiraka. Pero me nana, me apana me municipio Barbacoa shati shamakasɨn. Imbapirasne akipi masana, akimi pijakos aki. Jili, jilimun payat kin. Suana yata makat ka. Suana yata makuin, suana bashpa piantara. Jilimun bashpa. Suana yatama sua. Ka kichasmi kamakat chi. Ka kichasmi ma pirara chasmi. Yat kasa. Sua kasa minkin sua yat ruzamakuin. Jilimunne shawat mishamakuin chaptukin. Ma papirama duña karamakuin kuina. Kuina. Me duñane me kuinkana me sane me. Au musai me awa tuntun. Kuin, kuin mamakuin sun. Ewilane. Jilimunne pari join. Pari join. Joinne. Kuinna kana ainapi pari join kum. Kuinma kuin. Sun misa sun kutana mana me akine. Sha me wasa pikire. Nana kisa wachira. Apana me nana kis. Apa chan chi kana me apa, apa tabla mumuki, kiman kana yamakosɨnte. Wachane. Ma apa me tabla mumtu. Kunan chi kana yamakosɨnte. Ina na pasajero kana, artista sa kana. Apana me anka sani man apana. Awa pɨnta mama. Awa ma kwazin maz. Awa chat me. Kishki ɨkimamakai. Apa papiran. Apana shika sami yama apana. Apa Fabio, apa pishmi, apa me, apa me. Sunnina, sunna kutana chatana, mana me. Apa pura pat kwayan, este, mana me. Yanka me katsa sa, nasta ishamata su. Tua karire. Apa chatika, shamata su, tuas me su. Me, suna me kawa kama je, mataka me, wachara ramni, wachara ramni. Na kisana shamarakin. Me chanka kishama. Taira katsamikwa atam awane. Kira me chanka kita. Chamajpaste katsamikwa. Mat kutulio kan fikus tu chanka kipasin. Mane me, me yan samru makpastene. Me tɨru. Shaka shaka wan maranashtene. Piune me mu nakan shiwan.